Tang 2na i en khawm ding a, nihna ah, tang 3na panin 13 ciangin inah, tua khit tak ciangin ah 14 pan 15 cih bangin ah, thum inah en khawm ding hi hang. Hi inah, a masa pen ah Sangpenpa liahna sung, mate, Pasian i liahna sungah Vanglianpa lim sungah a om ci ahi ve. Aina, bang sungah mah leh, Pasian liahna, Pasian lim sungah a om mi khempeuh in Topa tungah ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian na hi hi, mate, ka muan pa ka Pasian na hi hi ci ding uh hi ci. Ka muan ka Pasian na hi hi ci ding uh hi a cih nadingin ahi tengah a tungah Sangpenpa liahna sungah a om mi, Pasian lim sungah a om mite inah tua bang ci ding uh hi ci ahi ve. Hi in, tua ahileh en pen, Pasian pen, ama liahna dalna sungah om i cih cianginah koi dan hi ding hiam? Mate, Pasian lim sungah om i cih in bang dan hi ding hiam? Cihte zong ngaihsun leng lunggulh hi ngei. Amen. Hong liah ding, hong dal ding bek ki-ut, hong kep ding ki-ut ahi ve. Tua le Pasian hong inah hong kem cih ciangin bang dan inah hong kem ahi tam? Mate, hi inah, gentehna in na khialh nading paninah Pasian inah hong kem nuam ahih manin na heh laitakin pau pahpah ken cih khong Lai Siangtho mah hi ve. Nunglam zong hih kipia i cia tunia pen a tuam deuh a pai ding hi ve. Halleluiah. Tuate cianga hi inah siatna sungah a tung ding na ut kei a leh Pasian kepna, Pasian liahna, tua bang hih kei in, sem kei in, dawn ken, ne ken, pau ken a cihte ama hong liah, ama lim sunga hong dalna na hi gige ahi ve maw? Tua manah ei pen i cinat khawng tak cianga hong dal ding, i damloh khawng ciang dal ding, i senpi loh tak cianga a cihte bek utin amah hong thupiakte zui nuam lo hi ve. Kha Siangtho nopi ta hen. Hih tengah mun khempeuh ah bangbang na hi zong hi lo ahi ve. Pasian liahna sungah om in, Pasian lim sungah a om mi in Pasian pen ka bukna le ka munkip muanhuai hi ci ding uh hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua manah Pasian liahna, Pasian lim sungah a om dinginah tuninah a thakinah kihanthawn hi. Halleluiah. Topa tungah ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian na hi hi ci ding uh hi ci. Tua banginah Topa liahna sung, Vanglianpa lim sungah a om mi khempeuhte in Topa tu, aw nang ka bukna, aw Topa hih hih kei o, hih sem kei o, pau kei o, dawn kei o, ne kei o, pai ken nong cihte ka manna pen kei adin ka bitna taktak ahi ve maw cia teci na pan nading khawng hi ding hi. Bang hang teci ngah ngei lo? Bang hang Topa tungah lungdam koh ding khawng om lo? Mate, Topa nong liah hong dal hi na cih ding khawng om lo hiam cihleh nang ama liahna sungah om lo hi zaw na hi ve. En i rutna Topa pen hong dal hong liah dinga kai ziauziau nuam em maw? Hi inah Pasian pen sawltang zang dan khatah a zang nuam pian hi ve. Na khialh nop kei a leh, na siat nop kei a leh, kisik tak i ngei maw na cih sese nop kei leh Topa liahna dalna sungah om ta in. Amen. Gu ken cin, gu le cin, na lung a nuam dia? Nuam lo dih hi mawk ahi ve. Mi mudah ken cin na mudah ciah na lung a nuam na? Nuam lo hi mawk ahi ve. Amau lang theihpih lo i kimuh vat tak cianga a koici he a khat om mawk ahi ve mate. Ka nuai vang le lut nuam tak i ngei lengto nuam i nga cih dan khat a. Tuate ciah Pasian inah mawhna khong maisak lelin cih khong amang kepna hi. Nang na suahtak nading. Amen. Nu le pa mawhna thangtatna zang kei in hong cih takte ama ding hi lo nang a ding ahi ve. Dawn ken aw, gu ken aw, mi gensia ken aw, mate, phunphun ken aw. I phunphun takte i lungkhawng a nuam zungzung sam hi a. I phun laitak a nop sam a, kik takte a bang teng a le ka gengen zong kei mahmah hi, ka muk ka kam kem zo lo. I muk i kam khawng Topa hong kepsak ding zong kisam hi. Tua ciah Late a at pa inah bangci ka lei ka muk teng kepsak in hong cinsak in ci ngiat ahi. Kha Siangtho nopi ta hen. Tep le muamte bek hi lo hi. Muhdahna khawng Topa inah nakpi takinah mawhna lianpi in ciamte ahih maninah ei thu umte, Pasian tate inah hih bang siatna gamtatna Topa deih lohnate ah i gamtat lo-a ama lim, ama i hong liahna sungah i om ding nakpi takin ang deihsak ahih maninah, thu masa tua teng kigen nuam hi hang. Halleluiah. Tua manin ah, nang pen Pasian pen bang dan bukna dingin bawl na hiam? Mate, in amah deihna, amah cih, hih ken, sem ken, tua ci ken aw, ka ta aw, migilote tawh kikhawl ken aw, tua bang gamtate tawh kikhawl kha ken aw, tua ci kha ken aw, hong cihte khawng na zui zo lecin Topa hong kepna hi pah hi. Halleluiah. Amen. Tua hi leh maw, Pasian i hong cih, hong gen thute na zui hamtang inla, nang feeling khawng peuh, nang ngaihsut hoihsak tawmna khawng peuh tawh na gamta ziauziau kei lecin ah, na khialh nading tampi, na sik khialh nading tampi pan a Topa hong kep ahih lam teci ngah teitei ding hi teh. Kei bel tua teng pai ding ut lua in ah, ahih hang a pai lo, Topa in deih kei, hoih sa kei kha leh ci-in ka pai loh tinten a, biakinn lamah ka zuat pen, ka laisai ci, teci na pan ding khawng om ding ahi ve. Amen. Na heh mahmah laitak khawng na phun se sangin, kamtuam ngah khin bang na leh na kamtuam pau ziahziah lecin, tua na hehna teng veng lel ding ahi ve. Halleluiah. Zani khangnote kiangah, i nasepna khawngah, i lawm le gualte khawngah, Jesu khuavak tan ding cih bangin ah a la tawk zo ding, i um zo hiam upna tha kiguan kei mate. Nasepna i pute tung khawi i cih tak ciangah khut lam tawm mahmah hi ve. I pute tungah khuavak i tan zawh ding, cih bangin i al zawh ding tak ciah haksa kisang eungau mate. Bang hang, na khawng sawlsawl tak ciah phun teng ei teng mah hi pai tak ciangah. Aina, tuate ciangah bang ci Topa in ah, na tote tungah na na sep uh tak ciang Pasian nasem bangin kingaihsun un ci Kha Siangtho in hopih ta hen. Amen. Tua ahih manin hih tengah a masa ah Pasian pen ka bukna le ka munkip muanhuai hi cih teci panna Topa tungah na ngah nop a le ama kiang pan na ngah nop le amah liahna sung, ama lim sunga a om mite ahi dingin Topa in thupha hong pia hen. Khai leh paisuk ni, hun a om thawh thei zel hi tak mate. Bang hang hiam cih leh amah in thangsiahpa thangzak le a lauhuai pulnatna panin nang hong honkhia ding hi. Amah in a khate tawh nang hong tuam ding a, ama khate nuai-ah buk nading na mu ding hi. Ama khate nuai-ah buk nading na mu ding hi. Amen. Tua gen mah tawh kibang mate. Amah i kha nuai-ah buk nading mu ni teh ci ahi ve. A mun dangah hi peuhmah lo. Nang ututna ziauziau hi peuhmah lo ahi ve. Topa kha nuai-ah bukna mu ding. Tua ciangin ah, a nuai hong simsuak ning in ah, tua pen tang bangzah nai ta. Ama khate bukna na mu ding hi. Ama thumaanna in nang hong dal in hong hu ding hi. Praise the Lord. Tua a khiatna zong khiat kul nawn kei. Ama thumaanna in nang hong dal ding hi. Nang hong hu ding hi. Maw, nangman zan a lauhuaina, sun a thaltang lengte, khuamial lakah a vak khiankhian, sun a thaltang lengte, khuavak sungah gamtat siatna, khuamial sungah gamtat siatna, nang hong puksak thei, nang hong pulsak thei, biakinn hong tung nuamsak lo thei, mate, hong maitaisak zo lo ding, hong lungkimsak zo lo ding, hong lungkhamsak ding thaltang lengte, dawimangpa vanzat galhiamte lak panin i suahtak nading, khuamial lakah a vak khiankhian pulnatnate, sun nitanga suksiatnate na kihta kei ding hi ci ahi ve. Topa kha lim nuai-ah na omna ka le maw, nangmah in ah zan a lauhuaite kihta kei ni teh, sun a thaltang leng siatna i cihte zong kihta kei ni teh, lau kei ni teh ci ahi ve. Bang hang hiam, Pasian thu pom, Pasian deihna bangin ah nuntak ding sawm nungta ahih manin ah, bangzah tan siatna om ta leh aman lau lo ahi ve. Praise the Lord. Thanem nading khawng, lauhuai nading khawng a tuamtuam a kigen, buaina mate in a kigen hangin ah, amah pen Topa thumaanna in ah dal ahih man. Bang hangin Topa thumaanna in amah dal hiam? Topa thumaanna, Topa liahna, Topa lim nuai-ah om ahih manin tua siatnate lau lo hi ci hi. Kha Siangtho in hopih ta hen. Tua ahih manin ute naute, Lai Siangtho hih bang pen Covid sungah limsim mahmah hi ve maw. Hi in ah, en bel, a natna a tuamtuamte pan a hong dal ding bek mate ngaihsun hi ve. Tuhun takteh Te tua a thusia hunte tanmatte bek hi khin tuan lo hi e. Maw? E, na pumpi ding velvala na lungtang hong na sak mahmah khawng, mi comment na ai kei le lai gelhna, lai post na ai kei le nang mahmah in mi na cihna khawng zong na hi thei ai ve. Tuate nangawnah hih ka Facebook zatna ah, Instagram ka zatna ah, Viber ka zatna ah, WhatsApp ka zatna ah, WeChat ka zatna ah, Twitter ka zatna ah, mate, a tuamtuam social media tampi om ai ve. Topa deihna tawh a kituak mah hiam? Topa liahna sungah ka om mah hiam? Hih ka kampau ding pen Topa khanuai pana a paukhia mah ka hi ding hiam? Cih khawng nakpitakinah i kisit ding thupi ta hi. Amen. Tua ahih manin hinah a thahat thu um pawlpi mite aw, tuni-nah hi in nakpitakinah kiphawk pha ding hiang. Sun tangpi a thaltang lengte in na Facebook khawng pana ang kap tuka a puk dipdep lo din Kha Siangtho nopih ta hen. Tua bang na hih leh na kiangah mi tul khat, na kimkotah mi tul sawm hong tukin a sih hangin bangmah na ci kei ding hi. Amen. I thukim zo ia? E, sih ding, pul ding, tuk ding cih tak cianga maw, han bekbek mu lo ding e. Zato inn khawng bek mu lo ding hiang ve. Biakinn sung khawng pai-a ang maitaisak zo lo mate, e, nang nuisak zo lo, milaka kihel in a tuamtuam, a tuamtuam tam lua. Nangmah man na ngaihsun aw, nang thanemsak pen bang hiam? Maw? Nang thanemsak pen bang hiam? Nang maitaisak zo lo pen bang hi kha ding hiam? Tuate na pelh pah lecin Topa deihna tawh tuang thanemsak na cihte maw, hena a ka lungkham lua, na sa lua na cihte pen maw, na ngaihsun pha kik lecin Topa deihna bang na gamtatna, na kampauna ten hong thanemsak ngei lo ding hi. Tua leng thanemsak, hong pulsak, hong kapkap pen, nang hong khoihkhoih pen bang hiam cileh Pasian deih bang na gamtat loh takteh thuak lah mahmah na hi ve. Maw? Pasian deih banga gamta a i nuntakna i kipiak takteh gilkial dangtak i thuak hang kithuak zo ahi ve. Kosiatna i ngah hang mi nong tua cici kilun Jesu hanga kisial ngam hi ve. Pasian deihna tawh hong kituak nawn loh takteh tawmcik kicileh na kisapa ahi ve. Nakpitakinah tua dinginah hong deihsak ka hih maninah tua teng gen suksuk hi ngei. Na mit tawh na en bek ding a migilote a kithukkikna na mu ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang na hihna ka leh maw, na mit tawh en bek ding, migilote a kithukkikna mu ding. Nang thukkik, nang pau kikkik zong kul se lo. Nang cih kikkik, nang khutngat zong kul se lo. A kithukkikna Topan musak lel ding. Amen. Nangmah in Topa pen na buk nadingin bawlin tangkuana en lehang na buk nadingin bawlin mah hi den hi. Topa pen na kiliah nading, Topa pen na kidal nading a bawl ding Sangpenpa nang a hong hu dingin bawl khin na hih manin ahi ve. Maw, hih teng gen khit tak ciangin a tangkuana ah nangmah in Topa pen na buk nadingin bawlin Pasian pen a buk nadinga bawl. Amen. Pasian pen a buk nadinga bawl, a tungah ang kawm leuleu ning. Pasian bukna, Pasian liahna, Pasian lim sungah cih pen ama deih bang gamtat kampau nuntakna hi. Halleluiah. Tua sungah a om mi cih ahih man ahi ve. Maw? Pasian nang dal nang kem hen hi ziau lo. Tua a dal a kep ding mite pen ama lim, ama dal, ama kepna, tua ci ken, tua hih ken, tua sem ken, tua dawn ken, tua ne ken, tua bangin gamta ken hong cihna sungah na om nak leh hih siatna bangzah tan leitungah a tam hang, nang patau kei ni teh ci bang hang. Pasian thuman tak, thuman thutak zui-in nungta na hih manin tua thuman thutakin nang pen hong lausak lo ding, nang pen hong khialsak lo ding, nang pen lamkhialhna munah lam man lo-ah hong tunpih lo ding ahih mana, suna thaltang lengte, zana a leng pulnatnate lau kei ni teh ci Topa kammal om ahi ve. Topa thuciamna hi ngiat hi. Amen. Tua ahih maninah ei lam mahmah pan nakpitakin a kisam hi nak. Sangpenpa nang hu dinginah bawl khin na hih manin nangma tungah siatna ang tung lo dinga, na inn sungah gimna ang tung lo ding hi. Sameh uan ni sese cih khawng, innkuan in tukhawm ni ei cih ni sese, taten thu mang lo deuh, ahih kei leh i pang tung hak deuh cih khawng ahi zonga, manlah nuam lua, hi vekpi a tuibuk kituhin kitawng ngeingai cih khawng a tampi om e. Maw? Tua takteh kam tam sese loin cih khawng, phun sese loin cih khawng tak cia ngak hithiat dinginah i heh suak lo khin tai tak cianga pau leng tua a lem nawn lo, biakinn pai ding takpi, tang khat tang nih tek tawh kipai kipua bilbel mawk ei tak cia mate. Worship ten koi khut lam ni, koi nui ni eng ci tak cia zong kinui zo lo hi ta mawk ei ve. Haksa lua. De de u ci ei, ei a kipan pen bang tuibuk pan a kipan khin hi ta mawk ei ve. Tate, minute bangzah, minute 10 nei lai, 15 tak nei lai ka lai sai. Bang hang hiam cileh nangmah hong cing dingin amah in a vantungmi nang hong kemsak ding hi. Halleluiah. Pasian a vantungmi hong kemsak ding hi. Topa deihna bang na zui limlim lecin, na khensat photphot lecin hong huh ding pen Kha Siangtho a kigingsa baihsa in om den hi ve aw. Ei pen hong huh theih loh ding lamlamah om hi mawk i ve maw? Amah hong huh nop loh lamah om i tak cianga mawhna maisak, it ding cih, Topa hong deihte khawng zu dawn lo ding, gamtat khial lo ding, mi mudah lo ding cihte khawng lamah i lungsim awnnak le Kha Siangtho pen a kigingsa i den mawk ei ve. Nungin a zong selkupa tawmcik gen khan, ei lungsim khensatna limlim pen tawmcik khat kipahpih khial, a vai khat nei lehang ka nuntak sung mangngilh kei ning ci photphot ei ve. Tua cia Kha Siangtho in tuang huh tam mate. Pasian lawnna, Pasian hopihna teci ngah lo pah hi hang ei. Amen. Tua ahih maninah, hinah, hih sung tengah nakpitakinah i ngaihsut ding. Hih a tungah thu i gente na hanciam aw maw? Nang tha tawh na zawh kei leh hong huh ding Kha Siangtho, nang mahmah na lungtangah na khensat photphot lecin hong huh ding Kha Siangtho a baihsa in om hi. Halleluiah. Tua manin vantungmi in nang hong kep, nang hong kemsak ding hi. A vantungmi in na kam hong kepsak ding, na lei hong kepsak ding. Amen. Na mit hong kepsak ding, na bil hong kepsak ding, na khut hong kepsak ding, na khe hong kepsak ding hi. Nakpi pia ci ve uh a. Hih Lai Siangtho i simnak le i kidot zel khat bang om a leh, dong hak lok e, kei ve maw, tel pah ding. Satan in ah kammal a zatkhak kik pen bang a leh Topa Jesu tungah hih sungah om kammal khat a kizang kik om. Mu pak lo ia guai. Tua i simna nuai ah hi pai ve maw? 11, 12, en le hang in ah, 11 sim i ve maw? 12 na zong, na khete le suang a kitahkhak loh nadingin amaute in a khut uh tawh nang hong dom ding hi. Pasian kammal mah, Pasian thutak mah tawh na nuntak kei takin na puk ngel mah kimawh. Bang hang hiam? Topa Jesu nangawn Satan in hih kammal mah zang hi. Pasian thu khawng tawh i kidawndawn a le ei deihna teh kikapkap mawk le hang mate. Hi na. Satan mahmah in hih Lai Siangtho tang dokkhia lian in midang zong hi lo, nang tawh teh nading a bel kikhai mahmah dei ve maw? Topa Jesu pen hih tawh ci lian ahi ve. Khatvei takte Lai Siangtho tang pen ei i siam dan pen mi thapiak lam hi lo in ah bangci, i zite i deihsakna, i pasalte i cihnopna, cih khawng mate, i vengte i cihnopna, i tate a tuamtuam om thei mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tua bang na hih leh maw, Satan in zong tua tung pan na sem thei lua hi. Tua hita ciangin nang Pasian deihna bang hiam? Pasian cih Topa Jesu in bangci hiam, tua tungah na Topa Pasian bek na bia ding hi. Halleluiah. Lai Siangtho mah tawh Topa Jesu in dawng ciat lian mawk ahi ve maw? Pasian deih in bang hiam? Pasian i kei ka nuntak nadingah bang hong deih hiam? Hih a thu khempeuh amen, amen, amen pia ziau lo in ah Pasian thuman thutak tawh aman na dawng kik ahi ve. I Khristian nuntakna ah i khantohna, i picin nading, i puk pahpah, i hoi pahpah loh nading, i thanem pahpah loh nadingin Pasian thuman thutak mah, Pasian cih mah ciah i let tinten takte, i nuntakpihte bek kipuk zo lo ding na hi bek ahi ve. Halleluiah. Amen. Biakinn sungah lamdiang, migil lua, hoih lua, mawhna maisak ding tuni khensat, bas nga kivei vekpi a, kai lua, kai lua. Bas makaite zong sam mengmeng ve uh a. Ai na. A kisam lo hi lo. A kai le makaite a buai lua hi pah takpi ai ve. Fongset fonglen kei vaw. Amah i fonglet loh tawh, ei phun tawh, amau zong a ngat nading thei lo, nong mu le mu lo khong kinih kawmkawm. Tua hi ta cianga Pasian thuman thutak i pom pen biakinn sung beka pom lo ding hiang hi. Kongpuai i tun liana le bas ngakna pana kipan phei pah ding ai ve. Halleluiah. A tua zong a tua sau lai lo ia i niangtui dawnna pan, i mohnekna khong pan. Amen. Dinga lam khomkhom nopsa lua khong kinuihsan ken mohnek ding khom tak cianga ei pawl senpi mawk lo hi ve maw? Tuate khonga zong kidawm thei ding hiang. 14 na tuaksuk ninginah itna tawh hong bel ahih manin amah ka honkhia ding hi. Bangci leuleu ah le itna tawh hong bel ahih man ahi ve. Itna tawh hong bel ahih manin amah ka honkhia dinga ka min hong thei ahih manin mun sangna ah amah ka koih ding hi. 15. Amah in hong sap ciangin amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih dinga amah honkhia in ka pahtawi ding hi. Nuntak sau tawh amah ka lungkimsak dinga amah ka honkhia ding hi. Hih teng thum en khawm lai ni maw? Itna tawh hong bel ahih manin amah ka honkhia dinga Topa ci ai ve maw? Hinah itna tawh hong bel hi. En bang cianga bel hi a, i haksat hun ciang beka bel hi ve. I haksat hun tak cia Topa i belh theih pen nakpi ta thupi lua. Tua ciang dinmun panin hong khangto inla. Amen. Pasian na sumzonna Pasian pen itna tawh a bel. Amen. Mi tawh na kizopna mahmah zong Pasian itna tawh a bel. Mate, bel cita cia Pasian deih bangin na gamta ziau lecin na belhna Pasian na belhna hong suak ahi ve. Praise the Lord. Tua ahih maninah itna tawh hong bel ahih manin en itna tawh i belh lam bangci kilangsak ding? I nasepna khawngah e, i nasepna khawngah, lawm le gualte tawh i kizopna khawngah, i innvengte khawng tawh i kizopna khawngah, i nupa kizopna, i tate tawh kizopna khawngah, mate, i thuppih, i Khristianpihte tawh i kizopna khawngah Topa itna tawh na belh lam hong kilang ding hi e. Tuate bangci, itna tawh hong bel ahih manin amah honkhia ning. Haksa na sak geugau na suahtak theih lohna pana Topa itna tawh na pom inla, itna tawh bel inla, aw Topa nang cih bang na ci ngeungau inla, khitui luang pipi mah, nasa pipi man, Topa nang deih bang, aw Topa nang deih bang cin a khephung na pomte ta lel lecin, Topa nang cih bang aw cin na khitui a luan hang na ci teutau lecinah tua na haksatna pana Topa in hong honkhia ding ahi ve. Amen. Ei pen Topa in i haksatna pana hong hotkhiat ding utin i belh a belh ding lam ut lo thei. Tu suninah Topa Kha Siangtho in hong puah ngiat ta hen. Mun sangna-ah amah ka koih ding hi. Amah itna tawh a belte Topa lamsang nuam lua hi zen hi. Mun sangna hong koih nuam lua. Tua leh bang hang ei lapsangna ngah thei lo, bang mun sangna hong kikoih thei lo? Topa itna taktak tawh bel lo kha hi ding hiang. Topa i kampi bek hong tawh bel kha hi ding hiang. Tunin kisit pha ni, i lungsim takpi tawh Topa a bel ding, i gamtatna tawh Topa a bel ding. Mate, i sepkhiatna, i piakkhiatna tawh Topa a bel dingin mimal khat kim Topa Kha in hong lawng ta hen. Amah in hong sap ciangin amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih dinga amah honkhia-in ka pahtawi ding hi. Haksatna thu-um mite in thuak lo ding ci lo a, tua haksatna sungah ka ompih ding hi. Tua haksatna sungah khatvei takteh na pumpi dam lohna, na lungsim, na innkuan sungah vai tuamtuam om inteh, Topa a bel mite lamet bei ngei lo hi. Halleluiah. Amen. Na ta le a lungmuang veve, bang hang? Aman Pasian bel ahi hang ka up a ka theih hi. Amah muanhuai, ken ka tel zo hi. Amah tung sate zong kem zo ding hi tua ni dong. Ahi hang ka up a ka theih hi. Hi le lai ve. Praise the Lord. Amen. Topa itna taktak tawh bel lecin, na tungah, na innkuan sungah, nang mimal nuntakna, na nasepna, na mabanah, na zuenvaite-ah na lamet bei ngei lo ding hi. Amah ka ompih ding a, amah honkhia-in pahtawi ning. Amen. Tua bang mite na pahtawina, Topa pahtawina, Topa lapsangna ngah ding a, 16na sungah, hih tengah Lai Siangtho kong kigin teng bang a sim man lo hi hang a, hih sung tengah i kideihsak teng a genkhawm hi hang in a, nuntak sau tawh amah ka lungkimsak ding a, amah ka honkhia ding, Topa kamciam hi ngiat hi. Amen. Paunak 18na sungah, Topa min pen tausang muanhuai tawh kibang a, thuman mite in bel in lungmuang in om thei uh hi. Bangci, thuman mite in bel in, Topa min pen tausang muanhuai tawh kibang a, tua a muanhuai, tausang muanhuai tawh a kibang Topa min pen thuman mi a kici, Jesu a ngah, thumanna a ngah, dikna a ngah hih mite in a belhnak leh lungmuang in om thei ding uh hi, ci. Amen. Halleluiah. Na lauhlauh, na patauhtauh le ka belh pen kua ahi tam ci na kisit ta in. I thukim hia, guai? Aina, i zuenvai khawng ahi kei leh innkuan sungah, ei lutangah i puak ke tak cianga mate thu ngen nawn lo, Topa bel nawn lo, Topa dong nawn lo khawng i hih tak cianga e, i mal nuntakna ei le ei khua gamta Topa deihna tawh hi nawn lo, Topa lim sungah om nawn lo. Tua takte buaina, lungkhamna, haksatnate sungah nopna, daihna, Topa kiang pan hong zawhpih ding cihte om nawn lo, lungpatau den, lunghimawh den, cih nading thei lo. Tua bang dinmun na hih leh ka belh pen kua hiam? Pasian mah ahi hiam? Ka Pasian mah ka bel kha hiam? A sem thei, hong honkhia thei pa mah a bel tinten mah ka hi hiam? Tua pen nakpi takinah i kisitphat dinginah, tunin thu-um mi hih tengah a tu Pasian tanu tapa, Pasian it mahmah, a manpha mahmah thuman mite mai-ah hong gen ka hi hi. Tua ahih manin ute naute, Topa i hotkhiat ding, Topa i lapsang ding, pulnatna i cihte, haksatna i cihte, gentheihna i cihte na pumpi in thuak kha mah ding hi. Khat hong gen lai ding, ka nat sunginah nungen a zong kong gen zel. Bang hanginah ka lungkia vet lo, bang hanginah phawk phapha, ka lungsim hong kia lo pen bang hiam cih leh, hih ka pumpi pen, mate, hi na, a tawpna-ah ka nuntak sungah Topa Pasian hong pai kei a, Jesu hong pai kik nai kei a, ahih leh zong zing ciang deng ciang hong hi thei a, tu zawh kum bangzah hiam ciang hong hi thei ahih manin, ka nuntak sungah Jesu a mi siangthote la dingin hong pai nai kei leh zong, hih pen natna in Lai Siangtho cih banga ka vun ne tum dinga a tawpna tak ciangin hanmualah ka tung ding hi, hi maw, kai ve maw? Tuate ciangah aw, hih pumpi pen na thei lo dinga, a tawpna ah leivui a suak kik ding hi lai hi. Ahi zongin ka kha nuntakna ahih leh Pasian kiangah ciah ding ahih manin, tua in ah bangmah hong lausak lo hi zen ahi ve. Hong lungnuamsak lel hi. Hong khamuangsak ngaungau lel ahi ve. Hong lungkhamsak se lo ahi ve. Praise the Lord. Tuate ciangah hih na leitung pumpi pen na thei ding hi. Maw, hi na, a tua ding mah a kigen ahi ve. Gimtaka na nasep tak ciangin na luzang pan na khepak dongah, na khe muk dongah, mate, na kho-ul a tak tak ciangin, tua zah na nasep tak ciangin an na ne pan ding hi cih khawng tampi a om sukte pen a thuak lo ding hi kiam, tampi thuak ding mah, a tawpna hih pumpi nangawn a si ding hi zen maw, kai ve. Ahi zongin hih na nuntak sungah Topa deihna bangin nungta, Topa na belh nak leh na tunga thupiangte sungah na lungke ngei lo ding hi. Amen. Na lamet tuate nong beisak ngei lo ding hi. Tua ahih manin na belh pen Pasian hi ngiat ta hen. Na let tinten pen na hehna khawng hi kei henla, Topa hi ta hen. Na let tinten pen muhdahna khawng hi kei henla, Pasian itna hi ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nang itna pen na ci le sa tawh a kicing het lo pen na masuan takte buaina om tena, Jesu itna masuan lecin na telkhialh khempeuh, mawhna na maisak zo lo khempeuh zong Topa in ah zawhna hong pia ding ahi hi. Naksatna sungah om ding, hong ompih ding a, tua khempeuh hong zawhpih in, hong pahtawi in, hong lamsang in ah Topa thupha sang dingte hi hang. Praise the Lord. Ken Topa thupha sang cih tak ciangin inn le lote khawng zong hi kei vua. A innkuan kim khawng uh a nek ding khawng a om lo napi, a bangbang tawh a lungkim a, a nui khawm liailiai, a vak khawm liailiai, a vaihawm khawm liailiai te khawng na kham phat lel hi ve. Thupha sang hi lo maw tuate mate. Tate khawng in Lai Siangtho khawng sim ngau, sim keukeu a, nu le pate in Topa min khawng phat a, mate, biakinn lam khawng zuan a, ahihna bangbang uh tawh Topa sungah a lungkimte khawng millionaire, billionaire i cihte sangah enhuai zaw ahi ve. Bang hang? Tua lungnopna, tua nopsakna pen sum le paite in pia thei lo ahih man hi. Tua ahih manin ute naute, Topa na beel in, na hehna khawng masuan nawn ken. Zei na, na muhdahna khawng masuan, Jesu itna masuan ta in. Na belh na let tinten pen Pasian itna hi ngiat ta hen. Na belh tinten nisimin na gamtatna pen Pasian deihna bang hi ta hen. Topa lim sungah a ut mite in Topa dalna sungah om ding hi hang. Amen. Nang utteng sem, nang utteng na gamtat khit tak ciang Topa hong dal hong, kei bang hong khia uh ci daldal nawn ken, zekai lua ta hi. Tua ahih manin na gamtat, na kampau, na sep ma in Topa nangma liahna sung, Topa nangma liah dalna sung, Topa nangma deih pen mah ci-a a zui a khensat ding Topa in ah mimal khat kim Topa in thupha hong pia ta hen. Bang hangin na siatna na khialhna pana khangto thei lo? Bang hangin tua bekbek a kum sima awk den? Bang hangin na Khristian nuntakna kilamdang thei lo hiam cih leh Pasian ngawh ken, nang a kisam na hi hi. Amen. Zani nungkal a na khialhsa tua mah khial sawm zel. Topa deihna sungah nungta lo, Topa lim sungah om lo, ama dalna huang sungah tua ci ken, tua ci ken, tua cihte hi zaw hi, khentat sawm lo, tua bangah gamtat sawm lo, zuih sawm lo. Topa hotkhiat, Topa dalna nam le tuate pelh ta in. Halleluiah. Halleluiah. Sia aw, ka theihsa hi, ka zuihzawh lo bek hi ci peuhmah ken. Zuihzawh sawm na lungtangah khensat photphot lecin. Amen. Thei gige mah hang e, i neu tungah kipan kial i tu dong bangmah ahi lopi cih lungsim mahmah tunin Jesu min tawh kipaikhia ta hen. Tha ngah lua mahmah, tua zah ci ni, worship te. Khut bengna tawh muak zia.